La diabetes puede pasar desapercibido, pero sus efectos se sienten en todo el cuerpo. Cuidarte está en tus manos. Aliméntate de forma saludable, camina todos los días y hazte tus controles médicos. Desde la EPSI Anas Wayuu, te recordamos que prevenir y detectar a tiempo la diabetes puede cambiar tu vida. Cuida tu salud, controla tu azúcar y vive con bienestar. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü suukalaakat sünain asha, türa matüjainsalü o'unaa maalü. Otta müsia shia, watta saalii ayuuisü we'iruku sütüma. Jaa'inmajiraapa wane'ewai jukua, ana jiküin. Jaa'inmajiraa jukuaippa, waraitta jia waneepia. Otta müsia ju'unapa ji'raje'erüpa nümaa chi e'rajaakai jia waneepia. Julu'ujee tü EPSI-kat Anas Wayuu, jüso'irüin jaa'in süpüla jaa'inmajiraainjanain. Jüntünüle aa'u maa tü wanülüükat jümüin, eejeena katüin o'u jia jütüma. Tü jaa'inmajiraa waneepia jia sünain tü jüsuukalainkat, müin aka suukalale jüsha, aneena jia katüin o'u jia. Sünüiki jümüin EPSI Anas Wayuu, anajakat saa'u tü anaakalü woo'opünaa wapüshua.